Uyi! Uyi! Peter, Peter. Vbọ sunu? Peter. Wa miẹn eregun na i rrọọ wẹ egbe yi. Wẹ ma ghi ta jog. Ta jog. Avbe ifuku ne ọ ru wẹ egbe na miẹn mwẹ nọ. Mẹ sẹ wẹ a rhulẹ ne ọ lẹ fọ rri. A wa jog. Uyi. Madam. Come on. Who you? Who you? Yeah. Dẹ mẹ. Ah, wẹ ma mẹ. Mẹ Uyi, a bẹ nọ ma mẹ. Mẹ winna vbe house company odọ. Mẹ vbe senior vbe iran ya fẹfẹfẹ vbe company ni ma. Mẹ wa ọga, mẹ ghẹ vbe kpọlọ sẹ. Emwi ne I wa tie ruẹ ba. I wa tie ruẹ wẹ, iro ne ima ruẹ wa rrọọ zẹ vbe ọse. Iro ne ima ruẹ gba mu ẹyọ mu ẹre, na rhie emwi kugbe. Ọ de yọ ne ọ la yọ, ẹ wa tie ruẹ ba. Ọ ta. Are. Ẹrere ruẹ ku egba. Mẹ. Egbe ma rhan ruẹ. Ọ gu ta. Vbene imẹ wa sẹ na, u wa mu mwẹ mudia vbe odẹ. U wẹ uho ni ma gha ọse. Wẹ ma bẹghe biẹ ke ikhuo ya vbe ore. Ana mẹ ghe mẹ, ọ wẹ ghe mẹ si do mu mudia. Wẹ ni tala wẹ ma gba ẹkun na. Ibata, ibata. Owẹ, owẹ. Mẹ, ne ọ winna vbe house company, senior boy, ẹ ya vbe ovbi ogue ghe mwẹ. Ọ na mẹ kha. Wẹ wa kha yan wẹ ma dede ẹmwẹ ne imẹ guan kan. Ẹdẹ wẹ ọnii wẹ ghi ta na yan. Eh? Esẹnti wẹ khin. Oli meri wẹ khin. Wẹ a kha wẹ ẹmwata tutu, wẹ fian egbe, wẹ rhie gba ẹsẹn dẹ kegbe. Wa vbe go gie emwi o. Ẹ pretend o, tutu. Madam ni tama wẹ. E boy ne u ka friend họn ẹ. Wa ẹ kha vberriọ. Emwi eso wa rrọọ, ikhuo eso iran i like boy, wa bẹ mẹ mu sẹ na. Vbe wa ye. Ọ rrọọ wẹ ekhọe, u te friend mwẹ o, but ekhue gu ẹ tae. Vbene ujunu wẹ ta na, u ni yọn gu ẹghẹ ne ikpeke na wo khiunu. Ọnii rhie ma wẹ, ohọn ọmwa ẹre mu wẹ. Vbene mẹ wa digba sẹ na, mu mwẹ mudia vbe odẹ, a ni yọn gu ẹghẹ na. Madam, ẹ vbe vbene okhuo great sẹ, ọ ni do kpia. Ọ khẹke ne ọ winna vbe ototọ okpia, ẹ te ba tae, ẹ wa ta, ẹ tama wẹ na. Okhuo ọkpa wa vbe aro vbe idun ima vbe nian, ọ na wa like ebo ọkpa. Ọ ma vbe ne u khian ya tama ẹre. Ebo na wa mu ose vbe mẹ wa vbe ye na. Ọ ma vbe ne u khian ya tama ẹre wẹ, I love you wẹ, do a winna vbe ototọ mwẹ. Ẹ wa deghẹ ghẹ, vbe khian ya tama okpia na ẹre. Ẹ wa ghẹ, iran eva wa khian dọ na, khian dọ na, khian dee. Ẹ wa calculate, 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 ẹ wa ye obọ wa kan ire nẹ ọghẹ. Ẹ wa ya khian dọ. Eva ẹre, a ku egban nọ, a ku amẹ vbe de yi. A vbe go kpia na ko, a miẹn emwi ne a miẹn, wa vbe yọ ni khae. Ọ wẹ irẹn gha re werriẹ ilẹ ẹre, ọ ya ẹre kha. Ẹmwata. Ẹ ghi rhọn na. Owa na, ma bẹ owa na. Owa na na. Erha mwẹ ọyan, ma bẹ ọna nọ vbe diakẹ na, ọghe erha mwẹ nọ. Ma bẹ ne I kevbe dee na, I ya viẹ ẹvbo ye site. Ẹ ya vbe ovbi ogue ghe mwẹ. Wẹ na wa kue yi mẹ re nẹ ban, agbọn ima ruẹ. Okhuo ne imẹ gu guan ye ye vbe unu, okun kie nẹ. Ẹ na bata, mo kpa erha mwẹ wa vbe biẹ o. Osanobua na gha miẹn ban yan wẹ erha mwẹ tọ sẹ na wẹ ẹse. Owa na ya fẹfẹ ọ khian ọghomwẹ. Agbọn khian ma wẹ. Uwẹ ghi yọ na khama imẹ na nian wẹ, orhunmwu ọkpa ọ yan wẹ eva na. Wẹ ma tẹn, orhunmwu ọkpa yan eva o. Ma. Ọghe erha mwẹ nọ. Uwẹ ye vbe na. Eva ye. Eva ye. Ọ wa wẹ na. A ma kpẹ ne uwẹ sẹ nena. Ọmọ uki ọkpa, ọ ye na. Ẹ ka ko wẹ yan ọghe erha mwẹ yan wa eva na ye. Mother, ne uwa khin wẹ, wẹ wa kue yi mẹ, wẹ wa kue yi mẹ, ne emwi ya gba, wẹ ghe wẹ rhie mwẹ yan ghe uwẹ, ma bẹghe ọkpa ma khin. Iya, wa wẹ ne ghi tae. Ọrẹre na ya ne uwẹ wa tama mẹ na ghi ra yan na. Levba sẹ evba wẹ ovbi ẹre ne ọ diọn. I kue yọ. Ọnii rhie ma wẹ gele kue yi mẹ. I kue yọ. Ẹmwata, u wa kue yi mwẹ re nẹ. Ọ ma, ne imẹ gele wa ya yi uwẹ kue yi mẹ re. Ye kiss mẹ, ma kiss. Ọna kpa, wa de so e. U kue yọ, u kue yọ, u kue yọ, u kue yọ. U wa kue yọ. Yes. Ẹdẹ na ma kha miẹn egbe. A i mu ẹre ye Iyakhue. Iyakhue na? Ẹdẹ na ọ he Iyakhue, mẹ ke na vbe rhie excuse vbe house company mẹ na winna. Mẹ senior o. Ẹ ghi vbiẹ ro, odi ọ ghi gbe ni, emọ rhie school, ọ rhie iwinna, rhie iwinna. Ẹmwata. Wa de ro wa rhie rhọkpa. Vbe Iyakhue? Wa rre vbe ẹghẹ ni. Kakabọ sobọ, rhie ẹtin ruẹ owa ne imẹ ke na họn. Ya rre, ma a miẹn egbe na. Ọ khian vbe na khae. Ena rhia, ẹ i ban na ke wẹ, ọ wẹ ne iran dee vbe ghi vbe ru. Master planner. Ma te kha wo gha rre. I wa sobọ vbe gate sin. I ma miẹn ọkpa na vbe zẹ yọ ẹre. Iran u zẹ vbe odọ okpia. Avbe ẹmwẹ egbe ne I mwẹ. I bẹ ghi biẹ gate, ẹmwẹ iran la owa. Ma ghi kha wẹ ru owa. I gha ru owa. Ma ọkpa rre owa, ma ọkpa rre owa. I ma ọnii tama wẹ dẹrriọ. Owa mwẹ nọ, mẹ ọ yan wa. Ọ wa yan wa na? Ẹ. Ẹ ma kẹ mẹ ọ yan wa. Mẹ ọ yan. Ẹ wẹ te wẹ rẹn tẹ? Mẹ ọ yan. Tutu. Kẹ na bu, ẹghẹ ghi rrọọ. Two hours kẹkẹ wa rhie mẹ vbe iwinna. Ne wa wẹ mẹ kene wa ru lẹ rhie, a wa ya rhie mẹ. Na kẹ wa sunu aban ne gbe na wa sunu. Zegbe. Ya ni wuri. Ẹ na wa sa wa 20,000. A wa pay mẹ. Ayo lọghọ gbe ewo free ewo. Ebe do free. Bros, how are you? How you dey? Ọna si mwẹ na, ẹvbo ne ukpo gie mwẹ na. Hia o. Kabi ru na, na ghe ghe ni ma ghe kina gbẹkọ. Ghe, I ma ọnii tama wẹ vbe dẹrriọ. De te sẹ wẹ a dẹrriọ do kpa. U vbe ya wẹ da khọ vbe. I wẹ ne I ya na tama wẹ wẹ, ẹ ukpa hia ọnrẹn bọ rrie, ọ gha rrie ozi ya, ọ ba mu egbe. U wẹ sẹtin miẹn ọkpa na. Larry, 20,000 guẹ, wa miẹn ẹre. Ne uwa gbe ne obọ dae. Mummy, wẹ na gbe a rhie ye otọ a. Wa gbe a rhie ye emwa, emwi ne I ya ru. Wa gbe ne uwa gie obọ dae, wa gie ye rhie unu kpa mwa rre. Mummy mi. A rhie ọkhọ ẹre, a bọ mu. Emwi a rhie ye emwa. Ẹmwata. Wẹ wa kpulu ye ọmọ na wa ni. Rhie igho nii. Rhie igho nii. 20. Zẹgiẹ. 20,000. Vbọ rhie igho nii nẹ. Ọ gba. Wẹ ka. Mẹ zẹdẹ mu gba de yankan, yankan. Ẹmwata. Ọ ya ru nii. Gẹnẹ. Ah. Ẹru ne I ya mu emwi na mu igho na hin. Iwẹ ne u rhie ẹru nii nẹ. Iye nẹ. Uwẹ ne I rhie ẹru, iwẹ wẹ rhia. Ẹo. Emwi na kẹ zẹgiẹ. Oya, ẹvbo nii. Kẹ rhie nẹ. Eya. Uwẹ da mi mẹ gha. Ẹvbo gọọmenti na hin. Ẹvbo gọọmenti. Mẹ ni ghe wẹ nọ ya. Diguẹ. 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 Oya, kẹ, olulẹ. Ughẹ. Larry, wẹ miẹn ọmwa na gbe dẹ. A na wọlọ aro. U ma miẹn dẹ. Ọ ye vbe a jọ ọgọ na sunu na. Esi nẹ, oya kẹ. Ivun kẹ. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, zẹgiẹ. Oya, ẹtọ da na kẹ. Ah, I wa ye ru a ghe wa. Ivun kẹ. Emwi, ughu emwi ẹtọ ẹtọ. Ọ ya kuli jọ ọkọ na ọghe mu vbo. Wa kẹ so sani. Are, wẹ, wẹ. Ghe. Diguẹ. Diguẹ. Ghe, wẹ. Ude ghe. Ude ghe, mu. Ude ghe. Dọ, yu na, u na, mera. Wa de gate na. Un gua u ni ya o. U le le gbe. Ya ka. Uwẹ a vbe gate na ru le le gbe. Ẹ gige. Oya, obo wẹ na. Oya, oya. Oya, oya. Oya. Asan, asan, asan. Asan. Wa ta wu de do mi. Asan. Wa ta ya. Asan. Ya, take it. Lawo. Lawo. Na mi. Ala ike to mi o. La wo la. Ike gbe to la wo. La. Peter, Peter. Vbọ sunu? Peter. Wa miẹn eregun na i rre uwẹ egbe yi. Wẹ ma ghi ta jog. Ta jog. Avbe ifuku ne ọ rre uwẹ egbe na miẹn mwẹ nọ. Mẹ sẹ uwẹ a rhulẹ ne ọ lẹ fọ rrie. A wa jog. Uyi. Iya ye emwi ọkpokọ na bi. Uyi jog.